कई करूं सा जी? कई जी, सती के बीमारी वीरी कई? कोनी, मो तो शौक है खासवा को। हाँ? खासी नी वीरी, बुखार नी रुझे कई वीरो। मु खुद है क्या भाई ये, सावणावा की, है नी? भाई, अरे जीसा ही काढ़ो वणे दे। अरे काढ़ो, काढ़ो, सा सा करिया आखो दे। अरे काढ़ो कोनी रे, सा भाई तो दूध कोनी रे थाके। आ जीसा यार, थी दिमाग खराब मत करो यार, वणा दो काढ़ो यार, सब काढ़ा ही पिरा यार। कोई खासी वासी नी वीरी है। हैं? आखो दन बीड़िया धोक्या करे। खाने नहीं गई रे। मने मालूम बीड़िया थी खासी चले अड़ा है। अड़ा ये जेब में बार भी बिंडल पड़ियो। बिंडल? अड़ा कुलिया में बिंडल पड़ियो। कहो मन था मना कितो, तो नहीं बीड़िया पीवाती। वो क्या बीड़िया? वो तो खासी वीरी, बीड़िया कोनी, ये तो सोरो मजाक करी रो। ई नारायण बाबा मेरे बेटे ही ने बीड़िया पी रा था। ना को नयो बन, नयो बन, पेटी पे बिंडल कुलिया में पड़ियो। ने बीड़ी के मुंह खा गिरो ना, मारा सामने दो। झूठ बोले डोकरो, झूठ बोले। 3 दन भैया, 3 दन। एक ठूठो नी पियो मैंने बीड़ी, एक ठूठो। ए, खासी वीरी बोलो 3 दन भैया। का बोला आखड़ा का लिया? कागज में जर्दो मेली मेली ने सिगरेट वणे वणे पोती। ने मो खीरे ठूठो नी पियो 3 दन भैया। पप्पू, आपी बार में नाम साला नी। मु बार में मम्मी थी पैसा ले लूं, मैं चलना आपी। भाई, मु 10 रुपया दे नी, मु मेरा में जाई रो। मेरा वेरा में जाणो। कई वो मेरा में। थी तो बोलो मत, जागा यो। थी आखो दन 30-30 रुपया बीड़िया पी जाओ, 10 रुपया वो मेरो नी करायो। ए, वो तो भैया जावे, मु तो मेरा में जाऊंगा, मु तो मेरा में जाऊंगा। बन भाई जा, दी तो दी 10 रुपया। लो तो, बिंडल लाया थी 50 रुपया ले गया, जाए पैसा, दो तो सोरा। अरे पप्पूला, कई पप्पूला, छोड़िया, मैं जो रोई रो। बोल मत, मजाक करनी पड़े, पैसा खड़ाओ भले। ले पैसा, दे नी सोरा ने। ले पप्पूड़ा, था भाई जी मुझे बीड़िया मत पीजे कटावा मेरा में। मु तो बीड़िया नी पू, मु तो चॉकलेट खाऊंगा। चल मेरा में अबे। मारे चा को कई वेगा, पाओगा कि नी पाओगा? साव आने मिला था, बीड़िया धोको जी तो बीड़िया।